شالا ݙو چیزاں نہ ہوون ہا، ہک غربت، ہک پردیس۔ کل میں اسلام آباد بازار ڳیا ودا ہمی، میکوں ݙیکھ کے ݙو چیزاں دماغ اچ آئن۔ کیوں؟ کیونکہ دکانیں دے اتے رش ہے، بے عمیق رش ہے۔ کوئی گھندا پئے، کوئی وچیندا پئے، کوئی گھنویندا پئے، کوئی شاپنگ کریندا پئے، کوئی شاپنگ کرویندا پئے، چلدا پیا ہے۔ کیوں؟ کیونکہ عید آندی پئی ہے۔ ݙو بندیں دے بارے میکوں میں خیال آئے، خود ہی آئے، نہ کہیں آکھے، نہ میں کتھوں سُݨے۔ شاید میݙی اپݨی پراݨی زندگی کنے آیا ہوسی کہ جیڑھے بندے کنے پیسے نہ ہوون، اوندی کیا عید؟ جیڑھا اپݨے ٻالیں واسطے، گھر آلے واسطے، ماء پیو واسطے، بھیݨیں بھرا واسطے، دوستیں واسطے کجھ گھنݨا چاہندا ہووے، نہ گھن سڳے، اوندی کیا عید؟ اوندی کیا عید جیڑھا عید تے سوہݨے کپڑے نہ پا سڳے، سوہݨے جُتے نہ پا سڳے؟ اوندی کیا عید جیڑھا اپݨے خاندان تے، فیملی تے خرچ ہی نہ کر سڳے، عید دے امیدیں دے اتے پورا ہی نہ اتر سڳے؟ انہیں دھیریں بھیݨیں دی کیا عید جیڑھا عید دے اتے ونگیں واسطے سکن ٻیٹھے ہو، مہندی واسطے سکدے ٻیٹھے ہو؟ کیا عید؟ پیسے آلیں دی عید ہے۔ پیسے آلیں دی عید ہے۔ اساں آہدے نا، پیسہ ہتھ دی میل ہے۔ ہوسی، ساݙے واسطے ہتھ دی میل کائنی۔ ساݙے واسطے ہک ٻہوں وݙی نعمت ہے، رزق ہے۔ کیوں؟ رزق نال خوشیاں ملدن، ارمان پورے تھیندن، اہل و عیال دے ضرورتاں پورا تھیندن، رزق ہے۔ ݙوجھا میکوں خیال آئے پردیس آلیں دا، کہ اے او لوگ ہن جیڑھے رزق کماندن، جیڑھے پیسہ کماندن، جیڑھے دھیریں بھیݨیں کوں ونگاں پویندن، نویں سوٹ پویندن، بھیݨیں بھراویں کوں، ماء پیو کوں اور درہم، ریال، ڈالر خرچہ ݙیندن، لیکن آپ عید آلے ݙینہوار روم دے اتے پئے ہوندن، عید نماز پڑھ کے بھلا واٹس ایپ کال کریندن۔ اچھا، جیکوں واٹس ایپ کال کریندن، او وی پورا ٹائم نہیں ݙیندا۔ حالانکہ او لوگ ہوندن جیندے واسطے او کماندے ٻیٹھے ہوندن۔ کوئی آہدے میں تیاری کریندا پیاں، کوئی آہدے میں درزی کنے ویندا پیاں، کوئی آہدے میں کیا کریندا پیاں، کوئی آہدے میں دوستاں دے کٹھے ڳیا ہونداں، تے کوئی آہدے نا اساں گھا کپݨ ویندے پئے ہیں۔ اے تاں روم تے ٻیٹھے نکما۔ او بڑا اوکھا تے بڑا دردناک منظر ہے۔ او بس پردیس دا ہک اپݨا کرب ہے، درد ہے، جیڑھا بندہ نہیں ݙسا سڳدا۔ جیڑھا بندہ پردیس گھلیندے نا، پردیس بھڳیندے، او بحیثیت انسان اپݨی زندگی کوں ایویں چٹک کر ݙیندے، مسخ کر ݙیندے۔ تے اوندے خاندان دے جیڑھے لوگ ہوندن، انہیں دے ولا سارے ارمان، خواہشات، ضرورتاں پوریاں تھیندیاں پیاں۔ میں بس او ݙیہدا پیاں، میکوں جیڑھے پردیسی ہوسن، او کیا عید منیسن، کیا جتیاں گھنسن، کیا کپڑے پیسن، یا کئی تک ٹرسن پھرسن۔ اے تھوڑی ہے کہ ٻاہر ٹر پھر کے آسن تے واپسی آسن تے کھانا تیار لاتھا ہوسی۔ تھی سڳدا کجھ کوں عید آلے ݙینہوار خود سبزی کٹݨی پووے، خود کھانا بݨاوݨا پووے۔ پردیس اوکھا ہے۔ اچھا، میکوں اے ݙوہیں چیزاں بڑا قریب کنے محسوس کیوں تھیندین؟ غربت نال ݙاڈھا رشتہ رہ ڳئے، قریبی رشتہ رہ ڳئے۔ پردیس نال وی اتنا قریبی رہ ڳئے کہ بچپن پردیس اچ گزرے، محنت مزدوری اچ گزرے۔ ایں وجہ کنے اے چیزاں نا چبھدین یا کہیں کوں ݙیکھ گھنو نا ولا اپݨا خیال آندے۔ شاید ایں وجہ کنے احساس ہوندے۔ شاید ایں وجہ کنے پردیس اوکھا لڳدے۔ شاید ہی وجہ کنے غربت کنے ݙر لڳدے۔ شاید ہی وجہ کنے پیسہ ہتھیں دی میل نہیں لڳدا، رزق لڳدے، قدر کرݨ والی شے لڳدی ہے۔ عید ہے، اپݨے ارد گرد خیال رکھیسو۔ تھی سڳے تاں اپݨے نیاݨے کوں، غربت مہنگائی دا دور ہے، غربت عروج تے ہے، کشائی نہ گھن ݙیو تے ہک ونگیں دا جوڑا لازمی گھن ݙیوے۔ چوڑیاں جیکوں آہدے، چوڑیاں لازمی گھن ݙیوے۔ یا سوٹ گھن ݙیوے، بحیثیت ݙیوے۔ تے اگر جھیڑے جھڳڑے ہن تے آپ نہ ونڄائے، کہیں ٻال دے ہتھوں ݙیوا پھرے۔ نیاݨے ہن، کولے دل دے ہوندن، من ویسن۔ تے زیادہ جیڑھے لوگ گنجائش رکھدن، اپݨے ارد گرد ݙیکھو۔ غریبیں کوں نہ، سارے غریب ہن، اور غریبیں کوں ݙیوݨ دی ضرورت ہی کائنی۔ کیکوں ݙیکھو؟ یتیمیں کوں۔ جنہاں دا سرپرست کائنی، انہاں دی عید اوکھی ہوندی ہے۔ تے کوشش کرو انہاں کوں کشا بھجوا ݙیو۔ اچھا، ایویں نہ کرو کہ عید نماز پڑھ کے تے ولا ݙیسوں۔ ہݨ پتہ نہیں صحیح ڳالھ ہے یا غلط، گستاخی معاف۔ او میں یاد ہے، چھوٹے ہوندے سے، عید نماز پڑھ کے آندے سے نا، ابا آہدا ہئی ہݨ عید نماز پڑھ کے عشر ݙیوݨے یا پتہ نہیں پیسے ݙیوݨے تے فلاݨے دے گھر ݙے آؤ۔ میں اپݨی طرفوں، او چلو ہوسی، مذہب دا کیا طریقہ کار ہے، میکوں ایندا کائنی خاص پتہ۔ میں ہک اپݨے دل دی ڳالھ کریندا پیا۔ تھی سڳے تاں ٹائم نال ݙیوا بھیجو۔ ہݨ عید دا ݙیہاڑ کیڑھیاں دکاناں کھلیاں پیاں ہوسن، کتھوں مہندی ملسی، کتھوں ونگاں ملسن، کتھوں سیواں ملسن۔ پہلے ݙیوا بھیجو تاکہ او اپݨا پہلے گھن گھنن۔ جیڑھیاں دھیریں، نیاݨیاں، ٻال چھوٹے، جتی، کپڑا، ونگاں، مہندی، سیواں، کھنڈ، گھیو گھنݨے، تو عید دا ݙیہاڑ تاں نہ ونڄن نا دکان تے۔ پہلے گھن گھنن۔ کوشش کرو کہ پہلے ݙیوا بھیجو۔ اور اوں بندے دے ہتھوں ݙیوا بھیجو، مشہوری نہ تھیوے، عزت وچ کمی نہ تھیوے۔ ایویں نہیں آکھݨا، "یار، میں فلاݨے دے گھر میں بھجوا ݙتے۔" میں ݙسݨا نیکی ہوسی۔ ݙسݨ دا اے فائدہ وی تھیندے کہ ݙوجھے بندے دا ایمان تازہ تھیندے۔ لیکن ناں گھن کے نہ ݙسو کہ یار میں فلاݨے دے گھر بھیجیا۔ آئے آکھ رہے، "یار میں اڄ ݙو ترے یتیم ٻال ہن میری نظر اچ، میں کجھ پیسے بھجوا ݙتے، میں آکھیا اپݨا سامان گھنسن، تساں کہیں کوں بھجوائن؟" ولا اڳلا بندہ اپݨے ذہن اچ سوچیسی، "یار میرے ابھے لمے ایݙو آݙو کون ہے؟" او وی ݙیوا بھجیسی۔ ناں گھنسو نا، اڳلا بندہ ولا نیکسٹ ٹائم گھنݨے ذرا شرم کریسی۔ ناں نہ گھنݨا، ہر کوئی اپݨا خودداری تے جیوے۔ ناں نہ گھنو، ݙے آؤ تے ولا انہیں کوں ݙیکھو ہی نہ، تاکہ انہیں کوں احساس کمتری نہ تھیوے۔ اے ݙو چار ڳالھیں ہن، میں کہ تہاݙے نال شیئر کر گھناں۔ میں ہاں تاں تساں سارے کنے چھوٹا، لیکن کیا کراں، او تجربہ تے عمر تے حالات نے کجھ وݙا بݨائے، ولا وݙے وݙے ڳالھیں آندین دماغ اچ۔ میں چھوٹا جیہا بندہ، میں آہداں، چلو، کہیں کوں آکھ تاں نسے سڳدے، نہ کہیں محفل ہے، ساری جگہ ہے، چھوٹے جو ہے، سوشل میڈیا تے ولا شیئر کر چھوڑے نے۔ ڳالھ اچھی لڳے، عمل کریسو، ݙوجھیں کوں وی ݙسیسو۔ جزاک اللہ۔